La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este viernes 12 de diciembre al vacunatón nocturno y el sábado 13 a la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación. Acude en Albania a la ESE Hospital San Rafael. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPS-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia süpüla eeinjanain sünain tü amakuunajiraakat achajaakat soo'omüin tepichi süpüla amakuunajünaa so'u juyakat 2025. Juupünaa tü pütchi makat: tamüin tapüla tayakai, püpüla piakat otta wapüla wapüshua. Makuunajira joolu'u, jaa'inmajira jüchonnii jo'uyuukana suulia 6 juya. Otta müshia na jima'aliikana eekai 9 sünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu nalatüire nouyase suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, lotsü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya tepichikalüirua süpüla jaa'inmajirüin suulia tü wanülüü kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta müsia tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin, pienno'u 12 nükalia kashikai diciembre so'u juyakat tüü, süpüla tü amakuunajiraa sa'waijatkat otta müsia saawano'u 13 nükalia diciembre, soo'opünaa tü amakuunajiraa müle'usükat süpüla ako'omüinjaa na amakuunajaaleekana sulu'u woumain. Pürütkaapa Albaniamüin sulu'u tü pitaatkat San Rafael. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua. Makuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.